Assalamu alaikum, watukufu wandzani wa ntsi, mdungao wa televizio ya twaifa, rehema na amani juu lanyu. Ngere dau na mtekelezeani taarifa habari yatru ya shisiwa sha Mwali, na askari silatsa wakati ngere mbaoni zima dekao de zaipanga. Hautsaha ubasau wa yankiba harimwa intsi de yasababisha wanda na ufanyisha mkentsi uho ANPI harimwa ishisiwa sha Mwali. Usaidia iwandruwashe wajirumao, imazirika ya nyumeni, nena imashababi, ino mbwana ya lazimu idungwe. Haumgio likoli wa umwaha uno, iwanazioni sawa na iwadzade ngwaheyao na ushuka harimwa imaduka mbali na mbali ili ununua izana za likoli, ama izithamani zihudzwao izana zino kazisahilisha iwakazi hau ntsini mwao. Umgio likoli wa mwaha wa 2022 uja mwaha 2023 kausi mwangu hau mheyo thamani wa izana za likoli. Ndrongo kaisisahilisha iwakazi wengine mwao harimwa ujimlifu wa ishisiwa sha Mwali. Narudunge utsasa habari wa Tijara Swalihi na Chan Mohamed Elami. Hunu Mwali, kinyume ne maha yavira, umgio likoli wa ho mwaha unu kautsuvira harimwa hayasa. Zinu zija hasibabu de ze taabu ziremao ye ntsi ye makati ya mwiso yanu. Harimwa umwando unu wa ho mgio likoli, iwafikio mwaha 2022, 2023, e madhwamana wa ho wana ngwajihundrao harimwa taabu nziro, uhusu o mheyo wa heze bei za hezana za usomea za ho wana. Paquet la cahier ngalifao riali 1300 huwaswili 1500 badala ya riali 1000. Mkoba ngaufao riali 1000 huwaswili 2500. Hazinu, ye bei ya zana za likoli za mwana wa maternelle ngaiwaswiliu riali 4000 huwaswili riali 5000 mapesa ya Shikomori. Abo nge karsuvumbua mwana ikao nge shumba sha juu, hau famille ikao ngiyo na wana wenji. Hautsaha wandruwazi ye ze taabu zinu, iladhimu ye mbawa iko ushuhuliha na ukaza ze bei, warenge ze hadhari za ladhimu, ili usahilisha ye madhwamana wa ho wana harimwa umgio likoli wa ho mwaha unu. Haubaki harimwa mva uno uno, imadhwamana wa icollège rural ya Fomboni watia ndziani mfumoraro ino hafla ya utakabadhisha stishihada iwanazioni wapara umtihani wa twaifa wa BEPC wa mwaha wa 2021 wenda mwaha 2022. Ino namna ya uwavahuba be wajau na utinia nguvu wa wekao wajao ili zinatija zijue zilawe haundru. Narudunge maelezo moja na Soranti Buramadi na Chan Mohamed Elami. Hafla ino irengiwa funvu na imudiri wa icollège ino Abdou Madi Mari, mafundi be wajau na wadzade wa iwana. Harimwa ihafla ino, hutuba nyengi zatekelezwa, zikofereshia iwanazioni wano ha izinatija njema wazitoa mwaha unu, be wajau na uwava nguvu waengedze zijitihadi harimwa imaha yajau. Ulawana na imudiri wa icollège ya Fomboni, harimwa wanazioni 82 wakafanya mtihani wa BEPC mwaha unu, 62 wapara umtihani ikao ngo kiasi shiwao nukutwa 76 harimwa 100. Ngere hasibu ka ndrongo nge ikiriyo de mana rishididiao zaidi ufanya ze ndrongo zino. Na de hambia rabuzi de maparents hususwani wajau ka wano ngere jau likoli, maparents risaidie malezi mana malezi tia mdo moja. Donc wabo dozi jitihadi risaidie hususwani wandru wandao wado fanya ze examen. Wasi au niveau administration nge ranzimu ya kazi résultat razi para maha unu rishindi rizi garder sinon rizi améliorer. Wabo lazima ngere na udziro, lazima rikene nao ngere na hazi ndziro, lazima rwane nayo, nayo kana shida rifanye na kati do karisaidiane. Toko imana zioni do wahambi waka lazima mndalishe pia ndrongo zahe, mana ngere jaru maseli ya examen hususwani. Wabo wasi karina uvenya, karina uva mdo nafasi. Nge lazimu haini za ufanya rizifanye ili hususwani ripare di wanazioni washindi wafuzu. Upande wa iwanazioni wajibiwa haibu wapara umtihani. Na wao ngwahambia iwanazioni wanyao wafanyao umtihani umwaha ujao wafanye jitihadi zaidi ili utsaha natija njema. Njo kwanza nifereshe mafundi yangu na directeur watru haibu kamba kakarilisha ile kamba ripare zi examen zatru. Wala risi kena danga jo jengi. Njo penza nihambie tina na iwanazioni waja fanya iBEPC ino. Wakena courage ya ufanya, wajibe na confiance, wafanye zo hambilwa malikoli, mor namna wasra kara hambilwa. Na ujua wajau ya uka hafla uri zino zifanyishiha harumwa imiji na imira mbali na mbali ya ishisiwa. Ino namna ya utsaha uva nguvu imashababi wajau wakena mahaba na umsomo. Mkentsi wa ubadiliana mafikira uhusu mbasauo wa izi hazi za wandru washe zingiao harumwa umva wa yankiba ungia ndziani mfumo nne ino harumwa lijumba la ANPI la huno Mwali. Na mkentsi uno washiha na ndrongo ndraru, minhum ulozi, matembezi nena iswarafa ya imasaha. Halda Hamidi na Chan Mohamed El Amine waendelea na utasa habari. Mkentsi uno ngulidza izi idara mbali na mbali, minhum i la mairie, i idara ishulahanao na ulozi, ANPI, i parc ya twaifa ya Mwali be wadjau, na imazirika yafanyao izihazi zingiao harumwa iyankiba za kabauni, ndo ufikiri bumoja nena utwalia, ili hautsaha usaidia iwandru washe wajitolea haujiruma. Hautolewa fuvu la mali na imodek, ino namna ya utsaha uvungudza usikini nena ubure harumwa intsi, hautsaha ujadidisha ihifadhi ya ulanga. Mwali, déjà, harumwa masiwa ya Komori ujulihana yaka inu shisiwa sha ulanga. Donc, yabo ngaranzo ri wana wa Mwali wakani jitihadi, wazidi waangalishe siwa shao, waone ukaya ngabo wabizi opportunités zilio, washindi wa exploiter, ike harumwa she siwa, harumwa zisiwa za hatu zonti pia, Mwali izidi ike e siwa sha he destination ya he ma touristes. Nde ujua yauka, utsaha imaendeleo usoni ya intsi, nge itsashiao umjitoleo wa aini mndru na hekade wa uhavuni au baharini. Hazi nyengi zingiao harumwa iyankiba ilazimishiwa zitilwe ndziani. Ngirendelea na itaarifa habari yatru. Mwonano wa waarifu na uhashirisha ufanyishiha ho Wanani, hautilwa ndziani na idara ya bavu ishuhulihanao na imavare, ili uhashirisha imadhwamana wa ziezi za mikowani harumwa lijera la Mlejele na Djando, wande wahashirishe wakazi ulawana na izihazi zendao na ufanyiwa na lishirika la CGC, be wadjau na uonesa stambu iziparihanao na lishirika lino ulawana na izihazi zao, haustashia shawiri la ubumoja. Halda Hamidi ya mara yangina ngerebo maelezo, utasa habari wa Hussein Abdillah. Mwonano wa mhashirisho ufanyishiha harumwa lijumba la ilishirika la CGC uho Wanani. Na uo ukaungulidza imadhwamana washuhulihanao na izihazi za mavare, warumishwa hazi wa CGC, imera wa lijera la Mlejele nena wa Djando be wadjau, nena imazefu ya miji. Madhumuni, nde utsaha uwaeleshea inamna izihazi za uunda ilipare lala wa Wanani wenda Nyimashiwa namna ziendeleao. Shika shabaha usoni mwa iwarumishwa hazi wa CGC, waonese stambu wazienshio, wakati wafanyao izihazi zao. Na izihazi zino, stojua ziregezwe nyuma na iwenyewe imazamba yalio karibu na ilipare, na wao ngwatsahao walipwe kabla ya umhentsi wa izana, zijonda na ufanya izihazi zino. Imadhwamana wa bavu wahiriwa ili waje wande wahashirishe imaraia minhum wenyewe imazamba yano ili hautsaha wawafikiane ata wafanye izihazi zao harumwa hawa ya amani na usalama. Ofisi ya CGC na directeur wa travaux publics wa Mwali kamba wangwa ndziani harumwa zihazi zo. Watanabahi yo kamba ngo banzi ya ujiro. Ujojo parihane, harumwa mgio ndziani ya zama ndikama desa zihandisa ngo nongwa zesho. Wale sirikali ya Komori yo kamba na ka ufanya katiba na namna yo la kamba Shini nge jafanya pare Komori. Be wabo Shini kasi janunua bwe, kasi janunua mtsanga, kasi jajadu wa jiri place bahano. Be wabo place izo zo daula da zito, zo pe daula da zito wao. Be wabo daula zito wao, wabo nge jomba ntsi yatu, kula mge na dindo, kula mge na shamba bahano. Wabo wasi du kamba renge zianzima zatu ne zihadhari za usahilisha lishirika linafanya mavare, wasi para obstacle bahano. Ba wadelwa, wazilwa, wasifanya hazi mana kadha na kadha. Wabo ide hazi yatu, ra leo, ra hiro, mjilolo, wa nasir wa batwama, ukamba insha Allah Taala, zirongo zo zitofanyishiha. Lishirika la CGC wadjau, waenshi utambu za uwidzi wa izana zao. Takdiran tani 9 za sima na mbao zihibwa. Imadhwamana wa lishirika lino, ngwahirao imaraia nena iwandru wa hazi, wafanye moyo wa imani hasibabu ya uka aini mndru ajo parihanwa, amba ahibi hindru atsopara zifungo za mustahiki. Msomo wa suku 5 ungia ndziani i mfumoraru ino huno Fomboni, ha utilwa ndziani na i idara ya bavu ya i swiha ha msharikiano na i idara ishulihanao na uwana na i mabwade. Msomo ikao utilwa ndziani ha sibabu ya usaidizi wa mali wa likungumanyo lishulihanao na unono, OMS. Umuhimu, ndo wangalimisha i wandru wa hazi wa i swiha i namna ya uwana na i mabwade mbali na mbali. Muni Bwamir. Uilimisha i warumishi wa swiha wano, aha uza utunda na kakula uwade harwa izi bandari zatru nene harwa wajau na ishanza a Shandrege, iyo mengoni mwa i madhumuni ya handa ya umsomo uno. Warumishi 25, ndo wangulidzwa vano ile usomeswa i namna ya utahadharisha na kakula uwade parohanao na ika corona au wangina. Haizo, umsomo uno ngo tsashia wajau uilimishe wandru wano namna ya ujipanga ile ukabili na kakula uwade ile urengeledza i swiha ya i wakazi. Ndo wa formé sur la surveillance intégrée de maladies de riposte, c'est-à-dire des mabwade ikao ya bidi ya surveillé we au niveau ya he intsi yatru. Ndo wano muhimu ndo wa formé harumwa i formation ino ikao amba yo ya surveillance ya hezi mbwade mbali na mbali, be ya troisième édition, yo ka yaka yafanya ino mbia yafanyisha mwa jana. Donc i ma participants alio vano ka waparo formeha, vavo rikojo wa formé sur ça. Ino gidi mbia, au fait. Umsomo uno utiliwa shihuno sha mapesa nena ilmu na i OMS, ile utsashia isaidie i warumishi wa hazi wano wajua endelee na zihazi zao, ile wawane na kakula uwade ubajirma i swiha ya i wakazi. Yo irende ha de imbwana ye sirikali ya Komori, ha mshirikiano yo de imbwana ye sirikali ya Komori nena i wandru washangiri yao. Muonano wa ubadiliana mafikira baina i mafanya hazi wa zamani, yaani ma retraités, wende na ufanyishiha i mfumo nne ino harumwa lijumba la caisse de retraite la Mwali. Madhumuni ya kabaoni nde uonesa i mahutajio yao ulawana na i mezi minne ka walipwa yo. Na wau ngwa hirao i sirikali ya Komor watsaishe wiri mufidu ulawana na stambu zino, ili watrawe harumwa stambu zino ha kati kao nge sida no renga nguvu vavo na vavo. Munibu Amir na Chan Mohamed El Amin wafanya utsasa habari. Udailia zihaki zao, izo nde za kabaoni haribwa muonano wa mbadiliso fikira wa i ma retraités wa Shimwali. Haizo, i ma retraités wano ngwa dailiao mezi minne ikao mba ka walipwa. Ulawana nao, warumishia intsi haribwa panza la maha, hauka na twama ya zi retraites zao bila taabu, ndrongo ikao mba tsi de yaja. Iyo nde i mana ikao mba ngwa latsao oji usoni mwa i sirikali ile i waparilie dalao haribwa i taabu ino. Vavo ngeri miao, ngeri tsahao. Rabu de tarehe ya leo, sirikali wafanye jitihad, wande mbio, ata wapare mapesa yatru, ye mezi ikao ka ralipwa, ralipwe rilingane na ma fonctionnaires. Ngeri tsahao tsena na umia i sirikali. Yauka siku juwa kazi wa sirikali ngwa lipwao, wasi rilipwe. Na ika kavu, kavu hasi sontsi. Be si kamba kavu de ma retraités. Nka ngo vo, ripare sontsi. Nde ujua yauka réunion mauri ino yende na ufanyishiha haribwa i zisiwa wananya za Ndzuani nena Ngazidja, ha madhumuni nde ya yayo. Nde unahanisidza yauka ino tsi mara ya handa ma retraités wano wangulidzanao ile udai zihaki zao usoni mwa i sirikali ya Komori. Ha ukadza kifui taarifa habari yatru, Miremani nge mengoni mwa i miji 26 yapanga i shisiwa sha Mwali. Muji ikao ngo ujiparao harumwa lijera la Mlejele, na uno muji wapangiha na dima nena ulozi. Munibu Amir afanya utsasa habari, nge ripwe wengi wa maelezo. Uno ngeri Miremani, mwa muji mtiti aparihwanao haribwa lijera la Mlejele. Muji ikao mba wo parihwana haribwa kilometra 2 na i Ndrondroni. Ngo na zaidi ya wakazi 300, na wengi hao wao mashababi wa maha 5 uwaswili maha 30. Muji ikao mba i wakazi, zihazi zao zikenti haribwa dima, malozi nena matsunga. Haribwa lera mauri zino, umuji wo ka mruvu haivo ikao mba kakula mru wenda na zihazi zahe. I maendeleo usoni ya umuji uno nge ya mbali ya yoja na mavuna, haivo ikao mba vo kavuna ta mwa hazi wa utia mapesa ifanyishihao. Ulawana na zimaondini pia za shireo, be wajau na za dima ikao parihwana, be wakazi wo ukana taabu ya uzihudza, haivo ikao mba kawatia namna ya juzo ile washinde wabasaue umuji wao. Wangalizi, ta upara vano de rahatimisha kabisa i taarifa habari yatru. Dorenga shabashi no rimbushire ni mbitse bara na maji njema pamoja na televizion ya taifa. Ratsoparana harumwa wakati wangina, hau vendza he Rabbil'alamin. Asantum na kwaheri.